Kelo sü, sü liro, Venuzo Dawhuo Chakhesang. Ani sü liro, Maya Hekuang, ayo picete le kawakre, kelo. The following wrestler, Venuzo. You are also requested to get ready. Venuzo. You are also requested to get ready. Venuzo, and get ready after Maya Hekuang and Masiluchie Nagi, Angami, Kongpekiri, Kongketoza, Chüchüdüme. Zhang Pehitsai, Kehiri Haipuang, Maire Deliver Sai. Hauha, kesukedola, rüzhü tsügi third thalegeda, fepri kemerie keseu, Venuzo Dawhuo. Puo ketho, fepri keloshü keseu, Menuosetuo Yiese. Venuzo Dawhuo, puo pfu za Nezoho Dawhuo, puo Thenyizumi rüna nunu kevormia puo, puo Chakhesangmia puo, teicie 21 ba, puo mesi kg 92 ba. Puo ketho, fepri keloshü keseu, Menuosetuo Yiese, puo pfu za late Khrielatuo Yiese, puo Kewhimia rüna nunu kevormia puo, puo teicie 20 ba, puo Mipimeko rei, rüzhümiako rei, kehoupuorei, hauha leba tuoya. Mipimeko puorei, uko chezü prize, thi rüzhü nu, vikelieko chakra pete khasawa tuo. Süla ni kehoupuorei, puti hauha nurei, keze kepe cross luya. Sashi ni rüzhümiako. Nieko kehoupuorei, badi, kevi chakra süsurei sa pile nuya. Puti minute 1 vote. Second 30 zo te. Second 5 zo te. King of the Ring Series final match. Rüzhü kesünu. Menuosetuo Yiese mu Venuzo Dawhuo unie keze rüzhü votuo. Ladies and gentlemen, we have a new champion, and it is Menuosetuo Yiese, Angami of Kohima Village. May I also invite the third and fourth position winners to join the table and this is the for the football stage. The wrestler in blue waistband, Menuosetuo Yiese from Kohima Village, under Kohima district. 20 years old, Menuosetuo Yiese. As decided by the referee, the first bout. As decided by the referee, both the wrestlers have won a bout each. We will settle for the winner with the third and deciding bout. 2 minutes rest. The winner, as decided by the referee, of this year's 12th Open Naga Wrestling Championship is also the reigning NWA tournament, Menuosetuo Yiese from Kohima Village.